Mezyan. Wellah a sidi, bla mezyan, wellah ra xetfna-k lɛammart. Lḥajj, tamɣart-ns, d rrẓa-ns, tarwa-ns, d lɛraḍa-ns, ayga ur xtgma ibad rbijju. Bac ad teftu ḥajja s ljemɛiyya, ad tesnuxtirem, ad tseqqem, ad taqra محاربة الأمية. مزيان. Wellah ur am-d-ittbadar. Ḥaqqan ar gim tsantirit akkʷ gis tessat ula nekki. Mani tlkemt nnam? 5 سنين ad taqra innas, 5 iseggasen ad taqra innas. Ar bedda dar ar ttawin i wazzen iqar teftu s ljemɛiyya. Ḥra tssen 1 زائد 1 يساوي 2, s iɣ nit temmut. Teftu s rrawḍa, tenna-k izd ljemɛiyya. Ur tessin ayli xetti ssuk f Ɛeẓrayel zu ttaẓalimt. صباح الخير a lalla ḥajja. Tenna-s: ويلي ويلي، المعلم، واش جينا عند الامتحان ولا جينا نتفلاو؟ A ta lalla ḥajja, dar limtiḥan ad d tuckit, ɣar ldi-d lqira'a. Hati rad am nsers las'ila. Isers-as yan ssu'al ɣ limtiḥan, ur a t aqran ɣ lbac ula la fac. Ar iftar di tacka ɣ nnig ugayyu-ns, yasi awal ḥdid ar t ttasin 40 waḥed. Aywa lalla ḥajja, aywa, aywa lalla ḥajja, aywa. Bda, bda, bda. بدا يا لالة حاجة، السؤال الأول. Ma iga ssu'al lluwl i Rebbi? Ssu'al lluwl a lalla ḥajja iga: من ربك؟ La, lmawadd han ur a ten naqra ɣ ljemɛiyya. Nnan-ak ad teftu lalla ḥajja s ljemɛiyya ad tḥareb lummiya. Ur t akkʷ ḥarben lɛulama, as t id tḥareb lalla ḥajja lli dar tella 70 ɛam. I Rebbi ma d awen iḍhern? Tamɣart lli dar tella 70 ɛam, kis as kis n ttesbiḥat n sellis ad tenḥirib d Iblis ɣ yiḍ ula azal, ar as tuli awic jahannama. Ad tḥareb lalla ḥajja lummiya. Ur t akkʷ ḥarben ɣwilli llan ɣ lberlaman. Ar ukan sul thejjan. Iɣ ad textabel, as t id tḥareb lalla ḥajja lli zwar iteggan lqendr iɣ ra temmatti. Tezri ttarix-ns. Ar ttasi lalla ḥajja taxurayt. Teɣr i Rebbi, d Nnbi, d lwaldin, sebɛa d igurramen, ḥra ur rad temmatti. Tecta aɣuyu, tsemẓaḍin. Ah, Rebbi ḥenna timẓaḍin-inu. Tasi taxurayt tmun d uɣrab. Amẓ n ttid mlil ar tles lqira'a. Nnan-as ad tḥareb lummiya. Ur akkʷ gis ḥarben taxcra, izd a gis ḥarben lummiya.